Hans-Jürgen Forster: De twee ieligen Königs. Klock halvig 3 weren se losfohrt, Inge un Erwin König, ut'n Norden von Sleswig-Holsteen. Se wullen na en Buerndörp in de Heid, wo Inge as lütt Deern mit Mudder un Tant Malwine na de Flucht dat Enn von den Krieg beleevt harr. Malwine weer later alleen trüchbleven un harr dor in en groot Buersteed inheiraadt. Schreven harrn se sik twoors dorna noch af un an, man de letzt Besöök in de Heid leeg al meist 5 Johr trüch, damals bi't Gräffnis von Tant Malwine ehr Mann. Inge harr dorwegen al en slecht Geweten hatt, un as Erwin ehr kortens na'n Wiehnachtswunsch fraagt harr, dor harr se ahn lang Nadenken antert: Ik will nix anners as Hilligavend fiern bei Tante Malwine op'n Buernhoff in de Heid. Un so harrn se sik dat afsnackt: Klock 5 to'n Wiehnachtsgottsdeenst in de lütt Dörpkark un achterna in Malwine ehr Buernsdöns bi Wien, Goosbraden un Kersenschien. So weren se denn Klock halvig 3 losfohrt, Inge un Erwin, un egentlich harrn se veel Tiet för de knapp 200 Kilometers na de Heid. Man in de Nacht vör den Hilligen Avend weer de Winter utbraken mit Frost un Sneedrieven. Dat Land, de Hüüs, de Straten, Bööm un Wischen, all weer mit en dicken witten Dook todeckt, un so weer't man goot, dat sik de Königs bitiets op'n Padd maakt harrn. Richtig fein harrn se sik maakt, de twee. Se wullen ja in de Kark en goden Indruck maken op Tante Malwine un de Lüüd ut ehr Dörp. Erwin harr sik in sien düüsterblogen Tweern smeten un güstern extra dorto noch en Poor swatte Schöh köfft. Un de sülvern Krawatt un de griese West harr he von sien Naver lehnt. Inge harr sogor ehren swatten Persianer, der egentlich al en beten ut de Tiet weer, von Dackböhn ut'n Koffer haalt un 2 Daag to'n Utluchten in de Waschköök hangt. Un wat den Muff na Mottenpulver angeiht, harr se sik mit en poor Sprütt ut de Rüükwaterbuddel holpen. Dat eerst Stück op de Autobahn gung dat ja ok meist goot mit dat Vörankamen. De Lüüd von de Stratenmeesteree harrn al in de Fröh goot Arbeit toweegbröcht. Man denn, as se rünner von de Autobahn un op de lütt Kreisstraten mussen, dor setten se veel Tiet in den Snee. Överall drepen se op Sneewein, un männichmal bleev nix as antohollen, en Stück trüchtosetten un denn mit Anloop un Swung dörchtoneihn, wenn mal wedder en besonners hogen Barg op'n Weg liggen dee. Un ünner all den velen Snee luer ok noch en tücksch Glatties. 2 Kilometers harrn se noch vör sik. Inge weer jüst dorbi, sik gau noch mal mit en Puderquast över de Nees to tuppen. Dor stunn mit en Mal vör se in't Licht von jemehr Schienwarfers en ool VW Käfer. He weer to Malöör kamen, harr sik in en Sneehopen bohrt un kunn nich vörn un nich trüch. De Fohrer harr dat Gaspedal al dörchpett bit to'n Anslag, un de trakteerde Motor huul, as wull he um Hölp schreen. Man de Achterrööd dreihn un dreihn sik op'n Placken un freten sik mehr un mehr dörch den Snee bit op dat blanke Ies. Erwin pett op de Brems un schütt Kopp. Verdorri, nee, so geiht dat doch nich. Op de Oort un Wies kümmt de doch nie nich alleen kloor. Ik jump mal even rut un help em fix. Man sien Inge weer al bannig kribbelig un harr Bang, dat de Wiehnachtsgottsdeenst nu woll seker ahn se anfangen wöör. Nich, Erwin, holl op! Erwin, wi hebbt keen Tiet, Erwin! Och, dat duert to lang un wi kaamt to laat, Erwin! Un denk doch ok mal an dien schöne ne'e swatte Schöh, de kriggt witte Ränner in Snee, Erwin! Erwin! Man Erwin weer al lang utstegen. He treck sien Hanschen an, greep sik twee ole Footmatten ut'n Kofferruum, legg se ünner den Käfer sien Achterrööd, stemm sik mit Mumm un Moor in den Snee, un denn gung dat los. Vör, trüch, vör, trüch, hau ruck, hau ruck! Un na knapp 2 Minuten weer de Wagen freeruckelt un stunn wedder op en fasten Snee in de Spoor. Allens kloor, pruus Erwin heel ut de Puust achteran. Gode Wiederfohrt! Un wull sik jüst wedder achter sien Stüer setten, as de Frömdfohrer ut sien Wagen stiegen un op em tostappen dee. Oh nee, ok, huul Inge op. Will de Minsch uns nu ok noch in Snack opholen? Meist 10 na 5 is dat al, wi kaamt to laat. All de Lüüd ut Dörp sitt to rechte Tiet in de Kark un de Örgel speelt: Macht hoch die Tür, die Tor macht weit. Un denn geiht de Döör wohrhaftig op un de fein Königs ut Norden hollt fierlich Intoog. O nee, wat is dat bloot so wat vun janeerlich! De Frömm trock sien Hoot. Frohe Wiehnachten, un ik dank ok veelmals, seggt he un verbeug sik. Se möten weten, ik stah al en halv Stünn hier, bit Se am Enn so fründlich weren. Ach wat, dor nich för, heff ik doch geern daan, maakt Erwin dat kort af. Man wullt Se woll so goot sien un gau wiederfohren un uns den Weg free maken? Wi hebbt dat bannig ielig. Wi mööt al siet 10 Minuten dor achtern in de Kark sien, na'n Wiehnachtsgottsdeenst. Dor güng bi den Frömmen en breet Smustern över sien Gesicht. Nu, dor maakt Se sik man keen Gedanken över. Se kaamt nich to laat. Ik bün de Paster, un ahn mi köönt Se dor nich anfangen.